Diekko lea biegga. Dat lávejit lohkat ahte, dat dološ sámit, ahte go bierdnabivdui vuolgá, de lea buorebun bivdit ovttain vieljain go ovcci vierrásiin. Muhto dal lea nu ahte mus ii leat dáppe oktage viellja mainna bivddán. So ferte dohkket bivdit akto. Mun iskkan dal luottaid. Bohccot. Gea, duo geatki. Vuoi, gal dat maid galgat bivdit lea geatki. Dá maid bohccot. Mun iskkan dan gáhkira dal. Máistit gáhkira veahá. Áigá dolin leamašan dáppe dat bohccot. Máistit. Mii láviimet mánnán gáhkira nuskat. Dat lei min nusko, gáhkir. Go láviimet buolleárvvin lávostallat, de mii láviimet gáhkira nuskat. Ja dáppe galgá dal bierdna leahkit. Dies gullo, oja, geahča, die olmmoš ges dakkár ja dat gullo bierdna dieppe. Ja biegga bossu hája dohko su guvlui. Vel lea lahka. Dat rohkkáha go mu? Ja dies gullo albbas. Dat sáhttá hirbmat lopii seahket. Sihke albbas ja bierdna. Bidjat veahá Axe Africa parfyme. Dasa liiko bierdna. Guorrat dan biernna. Ruohttán dien guvlui. Dat ges dohko manná biekka vuollái. Duhá jo. Geahččalit birra vázzit. Dohko, dohko biekka vuollái ges manai. Mii diet? Dat lea muhtunlágan dakkár ruoššaruoigu. Geahččat mii dal. Oja, ruoššaruoiggut. Dies dat lávejit livvat. Gosa dat bierdna manai? Die lea. Ja diet ii leat biekka vuolde. De mii gal njáhkat. Ja mus eai leat makkárge vieljat. Ja go sáhtán biernna bivdit. Iskat dal dan biernna. Gal dat lea seamma bierdna. Lea go iežá bierdna? Dat lea iežá bierdna. Ruoná luottat báhcán. Vai oaidná mu bierdna. Goit, dal lea dáppe lahkosiin de. Die lea. Die lea. Geahča. Mun báhčen gállui. Gosa dat olmmoš šattai mii gottii? No, ale juo jeara. Rástte mii gal eat beasa oaidnit ovdal go 3 beaivve geažes. Manne? Na danin go dat gii goddá dárffu, dat oažžu dakkár vuoimmi ahte dat lea iežá ja várálaš. Dađi bahábut in nu oahpis dáiguin vieruiguin. Mun lean Ofelaš-filmmas oaidnán, dat lávii ná dahkat. Ja lávii Áillohaš de juoiggai veahá, ja de leikii juoga. Ja de mun čohkkedan báldii. Die, seamma lean báhčán. Bealgasge gállui. Lea hui buorre go mun ihkku golgamin. Eai leat makkárge láttit ja leansmánnit dáppe. De manne, bargoáigi nohká 4:n, de manne ruoktot. No, njuolga gállui.